تو باریں۔ من داتا کہ زمین آپ دے آنتے نا۔ ہاں۔ یہ زمین آپ دے، دان گہی، پوش گہی۔ ہاں۔ دان گہی۔ یہ ہمیں رندی آپا؟ ہاں۔ توش تا مدیش؟ ہاں، تو مدیش ہو نا۔ ہاں۔ آپ کا یہ، آپ کا میری کتا نمستا۔ ہاں۔ تو، مجھے ڈونیٹ کون؟ ہاں۔ نوں ایشاں، ایشی ءَ شت چون روچ ءَ تقریباً رونے؟ تو ابراہیم و، او۔ او۔ پدا ای ہوشاں کجا کارے؟ کجا تو ڈگار، تو کجا ڈگار اش کارے؟ ہاں، یہ چپتریں تو نہیں، یہ جاگہ؟ ہاں۔ ہاں۔ یعنی ڈگار تہ ایں۔ ڈگار ٹوک ایں، ہاں؟ او۔ مجید آباد ءَ بعد دقیقہ نکن امکان ہے، ہم دیر کن۔ او۔ یہ گل رون ایں، شاید گل رون کنا۔ نو، یہ گل ہے، حلاسی اچھے اشانتی۔ ہاں، گل جوپا، ما ہمیں جوپا، نو، جوپا بھی ہیں۔ او۔ گانے۔ اے رہت کجام بی؟ اے رہت ہمیں نہیں کی۔ ہاں۔ یہ گل ہے کہ۔ گل ہے جوپا گشاں۔ او، جوپا بھی۔ جوپا۔ جوپا گئے، یعنی گل رونا بعد جوپا گئے۔ او، جوپا خلاص۔ ہاں۔ مجرنگ۔ ہو۔ تو ہما شاعرہ بجاں باریں ہما کہ گوشتی کمری، چے گوشتی چنگ کمری، چے گوشتی ساز بکاں کمری۔ نہ، ہما شاعرہ کہ ہما نہیں گوشتی۔ تو نجف پاری، تو گوشتی کمریاں چیکہ ساز کن۔ ساز کن سہ ساڑی دڑوا؟ ہو، تڑوا، ہو۔ ہاں؟ ہو۔ ساز کن سہ ساڑی دڑوا، والوسیں تمبور دا۔ ہو۔ دل با ما سر بنا دین، عاشقی کم زی دوا۔ ہو۔ دل منی چون سے جھڑکی پر زبانانی گلا۔ جی۔ آس پروازان زیر سچ بانن دلدلا۔ ہو۔ سنگین خارا ندا الحان کن تو بلبلا۔ کئی حال نہ داں؟ سنگین حال نہ داں، الحان کن چو بلبلا۔ او۔ یہ مجھے لہر سمالی خل کارا من جلا۔ ہاں۔ یہ سوان دیوانگاں من پہ محمد سکلا۔ ہاں۔ جت من دوریں جنکی سکلیں آپ سرا۔ ہاں۔ سوچتی سر تیتکانی گریو نارنجیں بران۔ ہاں۔ بان پاک نو بہانی کاغذ کی ترکی میان۔ ہاں۔ سر لڈی تلملانی روپ پیاری حیموان۔ ہاں۔ سنگ کم رکا زیر نور رندی بزبا پزہان۔ ہاں۔ انتو سچی تاری تارا سنگ بڑی کوپک سرا۔ ہو۔ میدان سنڈی وتی کوپسران سنگ بنت۔ ہو۔ انچو ساچی تارے تاران سنگ بنت کوپسران۔ آجزان، آجزان، آجزان ورنائے کن۔ ہمرے کپتی دیدنے۔ ہو۔ ہو۔ ہاں۔ بیمار ہم بیماری۔ جی۔ ہاں۔ نوشی، چے گوشتی؟ ہاں۔ آجزان۔ ہاں۔ ورنائے کن۔ ہاں۔ ہاں۔ ہمدا گوشتی شمس تو گمر و چرکی یک یک گرم چو آفتاب و سبک۔ ہو۔ نیستین آہو کتاری دیپری رخسار تو۔ ہو۔ کم ور و کم بند و آبند اے دمالے رو تو۔ جی۔ روزاں تو شومن غلامن بندگی نام۔ ہو۔ اگر تیری ناما دئیگا بخش بخش بندی تو۔ ہو۔ ہو۔ چے گوشتی، چے تئی غلام ایں؟ نوری دین تئی شومن غلام ایں بندگی نام تو۔ ہو۔ شاعر نوردین ءَ بس نا۔ ہو۔ اے کجام وقت شاعری بی؟ ہاں؟ چون صد سال بی شی شاعرہ؟ یا تقریباً آ وقت تو کا ہم 200 سال، 250 سال بی۔ ہاں۔ نوردین گوشتی، بندیں غلام ایں۔ نوردین تئی شومن غلام ایں، بندگی نام تو۔ ہاں۔ شاعر نوردین ءَ بس تک، یعنی ہمیں چک سر کا، مطلب، پیدا کت ماتا آس روگ، لوگا آس روگ بیتا، چراگی روگ بیتا۔ ہاں۔ نوشی سونے مردم ایک بھائی بگن دیشیا۔ ہاں۔ گوہارا گوشتہ من ترا پیش داراں کہ روچے۔ ہو۔ پر ہنچو دن گونڈو دبلے۔ ہو۔ اکے ترکی بھی من ترا پیش داراں۔ ہو۔ ترکی بھی تا نے گوہارا آورتا جاہے پیش داشتا۔ گوشے دا بین ہیں کہ من پدے کاراں، اس کا بھی ڈرتر بھی۔ ہو۔ کاراں پنا آپ سرا۔ ہو۔ ہمودا تو آ سرشودی، ہاں۔ تو کاپر، تو گز سرا کاپرے بند، ہاں۔ تو نی بچاری۔ ہاں۔ کاپر سرا کہ سرشودگا، تو ہمودا کاپرے بند، تو نی بچاری گڑا۔ ہاں۔ بچاری گڑا، تو ظاہر نہ کن، ظاہر کرے، ما تو ہر نہ کن، مارے کوشش۔ ہاں۔ ہم بولے، من کچھ کاراں پہ، ہاں۔ کچھ داراں۔ اس یعنی ہمیں کشتانی دی پورا بات تالی، آس پاس چیک کرنا۔ ہاں۔ یہ بات تو یہ تھا۔ ہاں۔ بات کو بنا، دان سے ٹھیک اسی نا۔ ہاں۔ یہ ہمیں گپ جتگ انت۔ نوں ہمے شاعری واسطہ۔ ہو۔ نمازگاہ اسرودی نا۔ ہو۔ پہلوان بہادر بیتا نا۔ ہو۔ پہلوان چنگی بہادر۔ چنگ نہ کن، تو چنگ نہ۔ ہو۔ چنگی بہادر، یا تو برمان کی ہوا۔ ہو۔ نزدیکا بیا گوشتی۔ ہو۔ ساعت کن سیداری جلوہ دی وجوہ سے سب بھورگا۔ ہو۔ جس باما شنگ لا دینا۔ ہاں؟ ہو۔ ہو نا؟ ہاں۔ جرمنی سمت ءَ جڑکی وتی مجد بادانی گلا۔ ہو۔ ہست پروازان بیری ہنچو بانجل نوکرا۔ ہو۔ سکین حالا نزا الخان کا بلبلا۔ ہو۔ یہ مجھے لہران سواری بلکارا منزلا۔ ہو۔ یہ سوان دیوانگا من پہ محمد شکرا۔ ہو۔ دیتک من دور جنکی شکریں آپ سرا۔ ہو۔ تو چگے تا تی سکانی گری مناریں جو بران۔ ہو۔ بانک پاکیں نوزہانی قبض کی سرکی میان۔ ہو۔ سر لوندی سلملانی روپ سیادی ہے گوان۔ ہو۔ سر شودگا۔ ہو۔ سر کسوگ بوٹ کر رونا۔ ہو۔ انسان ملکاں دگہ نور رندی بزباپ ءَ جہاں۔ ہاں۔ انچو سرسی چاڑی تاراں سنگ بند کوپگ سراں۔ ہاں۔ مردگاں لال زندگ کاں آجزان کاں جوان۔ ہاں۔ ہمدگ نہ مطلب گالے پھس کپتا۔ ہاں۔ ہما گالیں گال۔ ہاں۔ مردگاں چہ لال زندگ کاں۔ ہاں۔ آجزان کاں چہ جوان۔ ہاں۔ دائما ما تو دیگہ ناراں پری گلم دان گمان۔ ہاں۔ ہم گم سر دریا۔ کچھ ماہ روز۔ ہاں۔ ماہ کے کتا روز ہم ڈانا ہے۔ ہاں۔ آئی دست موت ڈانا ہے روز۔ ہاں۔ شرمانا یک۔ ہاں۔ ہاں۔ گم تو سر کی دریا، گم تو آفتاب و سبق۔ ہاں۔ کرے بھی گونے سے بزمات گرگا رو گئی۔ ہاں۔ سمجھ ہو دکھا۔ ہاں۔ شرمانا یک۔ نہیں آیا ہمیں دا، نہیں آیا۔ اس کوئی بھی کدما۔ یہ ڈولا، یہ ڈولا۔ یہ چہرہ ہونا بندہ کا اس دا ظاہر ہے۔ ہاں۔ یہ چہرہ جا۔ یہ جا۔ یہ آ وقت میں مردمان بیان تو مت کرے۔ ہاں۔ ہاں؟ ہنی بلی آپ کی۔ نو آدگہ مرد چے گو، نو گومازی اشو تو گوشتی مرگ دیتاں، درچکے دیتاں، چے گوشتی؟ ہاں۔ آئی چے گو؟ ہاں۔ آئی گو۔ ہاں۔ گوشتی مردی من گنداں زات کما ہیں۔ ہاں۔ اچھی بی بی باندا صباحی، ہاں۔ باید پوگا دان نگواہی، ہاں۔ مات پدرک کے جان پگواہی۔ ہو نا؟ ہاں۔ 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 صبر، مہم جانے، یہ ماہ تو لیڈو کا بہت ہی۔ ہاں۔ ہاں، بہت ہی پیدو مرگان کاٹ کتا۔ ہاں۔ سید گتا۔ ہاں۔ مام جان پیرو بیتا؟ ہاں؟ مام جان پیرو بیتا؟ انا پیرو مام جان نہ بیتا؟ ہاں۔ انا۔ ہاں۔ پیرو۔ ہاشم پیرو بیتا، ہاشم ہے۔ ہاشم ہے۔ اچھا، ول محمد؟ ہاں۔ ہماہن پیرو بیتا جی، مت سے۔ ہاں۔ ہماہن پیرو بیتا۔ ہاں۔ من نام تو کریم داد۔ کریم داد۔ ہاں۔ اے شہر دا، بس شہر ہم دے۔ ہو۔ گپ رپاں۔ نوں اے ڈگار پورا رون بیت، ہلاس بیت، نوں رندشاں شو جمع کنے تو ہپتمی روچا ما مچیا کارے تو ہو، ہو۔ دان پوگی کن۔ اچھا، کارن، کشی تو کارے مچ کنے، یہ واجہ ما گپ کردا۔ ہو۔ کارے نا مچ کنے۔ ہو۔ نی، رندا نی۔ نی، نی، کھائی، کھائی۔ نوں منی وہ چھٹی ہلاس۔ مرگ ٹیم ہمشے۔ ہو۔ زی بلے تماشے ما کتا۔ زی ما سی، 27 دانہ مرگے۔ بلے زی تو بلے نہ پاس نہ وات نہ۔ پاس وات نہ۔ نہ گراس انتش۔ گراس انتش، ہاں۔ ہو۔ من دوسری ورگی نبی تک منا کاکا ورگ نہ لاتا۔ یہی۔ سرش بیحال کتا حکیمات کا چہرہ نا۔ ہاں؟ تئی گڑا ما من تروئی شپی گات کنا۔ ہاں۔ یار۔ ہاں۔ اذن تر ترسی۔ ہاں۔ ہاں۔ ناکو سک ترسی، ناکو گوشی بترس جنینا۔ ہاں۔ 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 مرگ نہ روگا ناکو دا۔ مرگ نہ روگا داما۔ اے نہ یکی ہم نہیں، گرم ہے، ذرا گرما نہ نندا۔ ہاں۔ ہاں۔